دخل فيه هو بنفسه. الراجل واقف ترى هنا كان عند البوابة. أيوة، نايم. راح دخل في السيارة من ورا كان.